Reymei khou Ravguangc ta daina thuan ku e, kan hei damei khou ruina Reverend Father Ningmei ta kanganv mak na thuan ku e. Ram thay makmei, biu makmei ata mi tuang, sa nthanmei tuang tingmik, Pui Mary ta chakhwang swmei tuang tingmik khou, Pui Mary hei nuan makmei, khan bam makmei pui e twna samei tuang ram khou kumna, sa dinclou diu khang kawloumei khang ta kanganv mak na thuan ku e. Ravguangc na nang ta ni daina suaihiam tiiloumei sw kan diu. Sei tuang gaychamv, first reading khatni second khatni gospel mi kathumh hei, reymei pamei kan heimei khatni nthanmei gaychamv gospel hei kumna khatna khou sui kariuna ai kumna dinclou ni e. Pa, aniu guay sei ram gay, sei tuang gaychamv ram gay hei adih gay cho tiki, dinc pou ruina dinc dat khang mak khe tiki aniu guay meic guayna kalum cham nuhmei tuang gaychamv e. Hei zaeng ruina aniu guay mata khatna rimh rimh mama mik tuang ruina pi bung kaina aniu guay kalum cham khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. He riu e zauzian rui padikmeipui Mariam, Poubauhmei rui nang tei nduanglou the. Ntumei pang khou nang ta sangaymei e, khatni nang na bam khou kathai Jisu tei sangaymei e. Nthanmeipui Mariam, Ravguangc pui, nuanmei nunc niw guay khang, ntau khatni niw theihmei ganv khou huayney nkhavlou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Sei tuang gaychamv gospel hei aniu tuang ravsuai khou kazauh e, khatni aniu tuang ravsuai sei tuang gospel hei the. Kumna aniu guay mi kathumhmei, reymei pamei Genesis khouna kan heimei Saint Paul ruina Ephesians mei nunc guay ta chithi hyloumei khatni sei Gospel Luke ruina hyloumei tei mi kathumh tei khatlakna swna ai pary swna kumna raclou ni e. Pui Mary ta ti hei nuan makmei pui, khan bam makmei pui samei karam hei tabui zaeng rui cho tiki, Pope Pius ruina kham khou 19th century khou pat dam, 19th century khouna, kumna kamei kanhing swna phuangloumei tuang khatni suamloumei tuang hamh mak e. Rey khou, thau rey khou Jisu Khrista tuang kaziap nunc khou rui nang, thauna kumna Pui Mary ta ti hei chakhwang sw bam e. Hei zaeng ruina Pui Mary hei nuan makmei pui e twna samei tuang karam hei, aniu guay thay ni e tu thu, Saint John Henry Newman na sa e, mi tei thay ni e tu, Pui Mary tuang lam thay ni e tu thu, John kaziap, Khrista tuang kaziap John khou tat tho, kalam thu Khrista ruina cross khou theng bammei ganv khou kaziap John khou kumna kapui tei hei sinalou e. Hei zaeng ruina kapui, Pui Mary khatni kaziap John hei Ephesus kawmei lam khou kumna lungc chamlou e na kumna sa e. Kumna mi tei John Henry Newman tuang lat tei pi, lat tei la ruina aniu guay kaziap John hei tabui phou Pui Mary ta chakhwang sw bo khatni kaziap John tuang kaziap nunc ruina tabui phou asan phou adi, asan duna, asan kawna Pui Mary ta sa thuanna chakhwang sw bam bo samei aniu guay zauc cham khou. Gospel John khou zauc hei khou, thau rey khou latkaeng nai e, latkaeng tei Ravguangc le bam khwan e khatni latkaeng tei Ravguangc e twna sa e. Thau rey khou na sa e. Chapter 1 verse 1 the. Chapter 1 ngana verse 29 pat dammei ganv khou nthuan thau dana samei nai e. Verse 35 khou nthuan thau dana sa e. Verse 43 khou ni kumna nthuan thau dana sa e. Thau reymei samei tuang tingmik reymei tei verse 29 khou kan heimei tuang nthuan thau dana twmei tei, 35 khou nthuan thau dana, khatni 43 khou nthuan thau dana, hei zumei phu gangmei ganv khou padeih tang the. Mi tang tei chapter 2 khou gangmei ganv khou zaengnei thumh pui nei twna kumna sa e. Zaengnei thumh pui nei sa ti thu phu khou pungu, charuk, chanei, zaeng chanei hei kumna gang tai. Zaeng chanei pui nei hei kumna now suan dai. Kana khou, Kana kawmei lam khou kumna now suanmei bam khou e, Jisu Khrista ruina kapui ta ti hei tabui latkaeng kaw bo, tabui swna kaw bo, apui twna kaw mak ge, tiki ntumei twna kaw khwan e. Mi khou ruina aniu guay thay puni. Tabui swna Pui Mary ta ti hei nthanmei nuan makmei pui e na aniu guayna chakna chakhwang sw bam tu cho samei mi latkaeng khou ruina aniu guay thay puni. Zauc khou ntumei samei hei Old Testament khou kumhmei bam khou, kumhmei bam khou aniu guay kingtow o. Thau reymei Genesis chapter 1 khou kumna, chapter 2 khou kumna kingtow e. Kumna Genesis chapter 1 le 2, tau John chapter 1 le 2 kan hei sui kariuna aniu guay pa kai kamei tu kumna Genesis ni chapter 1 le 2 hei reymei rei ka, chapter kan heimei kumna sui kariuna pa zauc khou Ravguangc na damcloumei ganv khou reymei tingmik, kan heimei, kathumhmei, padeihmei, pungu kumna zaeng chanei phou aniu guay kumna pa tow e. Mi tang ta tei chapter 2 kaimei ganv khou kan heimei damcloumei tuang pary kumna ra kaimei ganv khou e, maansei nana ta damclou e na sa e. Ravguangc ruina thingbang phulou thau makmei tuang bi khou, thau rou makmei tuang bi ta tei lang ana, niang ta tei lang ana, kumna maansei ta na damclou the. Mi maansei damcloumei ta gaanvmei twna kumna kaw the. Kumtana mi khou na kan hek pai khou, kan hek khou na lapat damclou dammei kapa ta ti hei ntumei twna kaw khwan e. Kumna Adam ruina sa kamei, mi gaanvmei tu ruina sa kamei tei, tau thu atei tuang atei di the, arou tuang arou di the, kumna mi hei ntumei twna kaw puni sa bammei kingchuilou mi tuang latkaeng tei ntumei twna kaw puni twna samei tei. Kumna ntumei samei hei kazanc khwan e. Thau rey khou damcloumei, Ravguangc na damcloumei, heimei, damclou heimei maansei tei nganvmei samei kazanc de, ntumei samei ni kazanc de. Hei zaeng ruina Jisu Khrista ruina Gospel John khou kawmei, kapui tei ntumei na kawmei ganv khou tabui ta thay bo tiki, mi tei kathanmei Eve na samei tei kumna thaymei tuang e. Kumna aniu guay zauclou khou, kanheimei tuang kidana kumna zauc khou, Jisu Khrist, apui Mary hei kathanmei Eve e thu, Jisu Khrista hei kathanmei Adam ta puni. Aniu guay mi hei khou ta king tow bo. Saint Paul ruina hiroumei, Saint Paul ruina hiroumei chithi, First Corinthians song chapter 15, lat bam 45 tei kumna nai. Rey katuang Adam ruina theihmei phungc gang the, kathanmei Adam ruina panty tiimei bum hang tiilou e na sa nai. Khamhmei Adam ruina panty tiimei bum hang tiilou e samei thow ta so, Jisu Khrista tei. Reymei tuang Adam, kathanmei tuang Adam, khamhmei tuang Adam, Jisu Khrista tei. Na Saint Paul ruina Jisu Khrista tei khamhmei Adam twna kaw e. Kummei tei thu, kaziap John da ruina apui Mary ta ti hei kathanmei Eve, khamhmei Eve na phuangna thu sa mak ge tiki, kakamv si sina kumna hyloumei ta aniu guay kumna pa tow e. Na mi ta pa towmei le kazauna zauc khou, reymei tuang Adam ruina laanhmei tuang thingbang tat tik ruina nuan phungc gang the, kathanmei tuang Adam ruina chumhmei thingbang cross khou tat tik ruina ringcsuakmei panty ringh bam aniu guay phang khang kumna phungc ganglou the. Reymei tuang Adam ruina kumna Eve ta ti hei katuang karana tuang laanhmei, karana tuang suaimei tei phungc ngam mak lana kumna, khamh patlouna kumna khamhlouna, Eve ta ti hei kumna khamhlou the. Kathanmei tuang Adam Jisu Khrista ruina kanbaanv kandih tuang nuan kaguayna ta phungclouna kamei cross khou theilou the. Aniu guay khang, aniu guay tuang nuan kaguayna kumna phungclou the. Rey katuang Adam ruina, reymei tuang Adam ruina daih riu swmei ruina aniu khang nuan phungc gang the. Kathanmei tuang Adam Jisu Khrista ruina riu keymei ruina aniu khang ringh bam tiilou the. Zauc da khou, Eve, reymei tuang Eve da ruina kumna nthiammei rui tuang lat chu tik ruina kumna nuan khou kumna keylou the, maansei na. Kathanmei tuang Eve apui Mary da ruina kumna baanchara tuang lat, Ravguangc tuang lat keng baanchara na dincloumei tuang lat tei piu tik ruina kumna ringcsuakmei panty suaihiam ta aniu guay kumna phang la the. Reymei tuang Eve ruina, Old Testament tuang Eve ruina kumna mi tuang lui tuang lat, nthiammei tuang, Satan tuang lat chuloumei tang hei chulouna, mi tuang lat ta piu lana kumna, reymei tuang Adam ta ti hei kumna nuan khou, reyriangmei tuang nuan khou kumna zay keylou the. Zauc khou ta, Gospel John khou hyloumei tuang tei, kathanmei tuang Adam ta ti hei kathanmei tuang Eve apui Mary ruina reyriangmei tuang taanv daihmei kumna ti talou khwan e. Zauc khou, reymei tuang Eve ruina nuan phungc gang the, latpiu makmei, latpiu makmei tuang riang kumna karakloumei tei, kumna kathanmei tuang Eve apui Mary ruina katuang lwm ruina latpiumei tuang, mi tuang, reymei tuang Eve ruina latpiu makmei tuang riang karakloumei tei kumna karam lwm ruina laa duaklou the. Kumna nuan tuang riang, reymei tuang Eve ruina karakloumei tei kathanmei Eve apui Mary ruina katuang lwm khatni katuang baanchara tuang latpiumei tw ruina kumna mi tei, mi tuang riang tei laa duaklou the. Kathan kumna Latin tuang Vulgate khou baanchara ruina apui Mary ta kaina riumei hei Ave Maria twna sana riu e twna sa e. Ave Maria twna sana riumei tuang karam hei tabui cho tei samei ganv khou, interpret swmei nunc hei taw Bible tuang dinhmei nunc ruina kumna Catholic tuang Bible dinhmei nunc na salou e. Reymei tuang Eve, reymei tuang Eve, Hebrewmei lak khou Eva twna kaw e. Mi tei, reymei tuang Eve tuang nuan tei apui Mary ruina suaihiam tiguan dat khang twna baanchara ruina Ave twna riu tuang e na sa e. Kumna apui Mary ruina kathanmei Eve swna na gangmei tw ruina aniu guay mi khou tw ruina kumna laa patmei tuang e. Kamei hei nuan makmei pui e khatni kamei hei khan bam makmei pui e na samei tei mi khou ruina laa patmei tuang e. Reymei tuang Eve tei Ravguangc na damcloumei tei nuan khat sini kazauc mana, Paradise khou kumna Eden dampi kuan ta kumna damclou khwan e. Mei tei kathanmei tei Eve ta ni mei tei kumna damclou khang kage nai e. Kalam thu kamei ruina Ravguangc na mi tei kumna damclou mak ge mei ta tei thu, kumna kathanmei tuang Eve tei reymei tuang Eve khang suang sini kai hian the. Hei zaeng ruina mi tei thu kai hian nuh makpui zaeng ruina maansei nunc khang ringh bam, mbaanv kandihmei tuang, mbaanv kandihmei guay khang ringh bam tii nimei, phungc gang nimei, Khrista puanclou nimei pui, Khrista na, Khrista bam nimei lungc khou, Khrista bam nimei pui kamei hei kumna nuan kazauc e tei thu mi tei gangtang lak nimei zaeng ruina kumna kamei hei kathanmei Eve nuan makmei pui e samei tei mi khou ruina kumna phangmei tuang e. Kumna reymei tuang Eve, kathanmei tuang Eve, reymei tuang Adam, kathanmei tuang Adam, reymei nunc guay tw ruina nuan phungc gangmei, kathanmei guay tw ruina nuan tikuakloumei khatni ringcsuakmei panty phungc gangmei. Mi kan hei tei zauc gan, zauc damei ganv khou aniu guay sei tuang Gospel, reymei tuang reading hei Genesis chapter 3 khou tei kumna aniu guay king tow the. Eve na Eve ruina, reymei tuang Eve ruina kumna nthiammei lat chu chumei tei aniu ning tow e. Sei tuang gospel da ruina kumna kathanmei tuang Eve apui Mary na baanchara lat piumei tei aniu guay ning tow e. Kumna mi tei reymei tuang Eve ruina suailou kummei tei kathanmei Eve apui Mary na baanchara lat chulou khou ruina mbaanv kani ringcsuangmei panty kumna phangmei tuang e samei tei kumna aniu guay thaymei tuang e. Kumna zauc khou reymei tuang Adam ruina damhmei tei, Ravguangc na damhmei tei, reymei tuang Adam ta damhmei tei tabui sw bo niang thingbang pulu khat sin thaulou makmei tuang niang kathan khou tei kumna laa rana kumna dammei. Kummei tei thu kathanmei Adam Jisu Khrista ni lam khat ni phuammei makmei, nthanmei, liu chang, khan bam makmei, nuan makmei kakhou hei dam khang mi hei nzihmei e samei, chumhmei e samei kumna Catholic Church tuang kahouhmei Saint John khatni Catholic Church mei, thau reymei church mei se nunc guay ruina mi hei kumna, mi kan hei kumna sui kariu ruina kumna dinc bammei tuang e. Na aniu guay hei thaylou khou mi hei apui Mary ta thi hei nuan mak e twna sa bammei hei pang sana samei tuang Pope Pius na pang dinna dinmei tuang hamh mak e. Tiki kathanmei Eve ta, kathanmei Eve swna reymei tuang Eve ta zauc lana kamei hei kathanmei Eve e samei tei mi tei kan hei sam kariu ruina mi khou tei ruina kumna patmei tuang e. Kumna apui Mary hei nuan mak e, Immaculate Conception, Immaculate samei Latin tuang lat Immaculatus sa patmei tuang e, khan bam makmei, nuan makmei twna samei tuang e. Na kamei hei, kamei ti hei nuan makna kapui bung lungc khou ruina nuan khat sini makna kumna Ravguangc na damclou e. Thei dammei ganv khou ni ringcthau dammei nganvna kumna kamei hei nuan makna Ravguangc na bai tap tapmei tuang, khaklangmei tuang, suaihiam padikmei tuang zauzian tei kumna kakhang tiilou e samei tei kumna aniu guay Catholicmei ruina sei phauhmei tak mana mi hei lwmna kumna ngakna mi tuang timik hei nthanmei apui Mary ta chakhwang swmei timik swna ngak bammei tuang e. Na meic guaynamei ruina apui Mary ta huayney khalou di khang kalwmmei ganv khou suai makna kamei ruina nuan makmeipui kamei ruina zauzian ruina padikmeipui kamei ruina huayneyloumei ganv khou suai makna Khrista kana Khrista ruina ravsuai dawlou e samei tei aniu guay thay e. Khatni daw ni dawlou bam e. Kumna Rosary hei apui Mary ruina kalwm chammei tuang e. Rosary hei apui Mary ta kalwmmei tuang hamh mak e. Ti apui Mary rui kalwm chamna huayney khalou di khang ta huayneymei tuang e. Kata kalwmmei tuang hamh mak e. Hei zaeng ruina Rosary samei ganv khou hamh e ti, Hail Riu Mariam samei ganv khou Jisu Khrista ruina padikmei tuang suaihiam tei kumna tiilou e. Hei zaeng ruina aniu guay tak mana sei kalwm makmei nunc guay ni sei khou na kalwm thau khou, kalwm bammei guay ni kalwm tan ranv khou Ravguangc tuang suaihiam apui Mary paan ruina hei khou tuang nuan, Eve ruina karakloumei tuang nuan tei apui Mary paan ruina suaihiam tiiguatlouna mi tei hei duaklou diu khang padikmei tuang suaihiam, ringcsuangmei panty, ringc bam phangmei sw ngam khang Khrista zanc khou sei tuang gaychamv hei mi khou ruina ai luaimei sw kan ni the. Thuancku the. King bammei guay ni, zauc bammei guay ni Ravguangc na padikmei suaihiam tiiloumei sw kan diu, apui Mary na tak mana huayney khaloumei sw kan diu. Thuancku the.